Alô. Bơm kơ jih jang ƀing ayŏng adei, ră anei kâo ngă phát trực tiếp ƀơi Facebook kâo. Kâo jih jang ƀing ayŏng adei ta dôk sa pral mơh hă, mơ̆ng anei hă. Mni. Lŏ jih jang ta mni kơ Aê Diê. Leh mni kơ jih jang phung ayŏng adei ta pô, anăn ta pô, hŏng leh khăp pap. Kâo bi bang ƀing ta dôk sa pral mơh hă, mơ̆ng anei hă, sa pral tah. Anei. Kâo ñu ti tlang anăn yơh. Kâo, ră anei, kâo hŏng mơak yơh, čang mơak yơh mâo sa boh sang čar Thái dih, hnŭk djuê ana ta, ayŏng amai leh, jing mrâo truh. Jing kâo mâo phát trực tiếp, kâo sang ñu mơh, jing kâo wĭt sang mơh, kâo, jing kâo nơ̆ng ñu hăm sang ñu. Lu yơh, kơ klei yăl dliê, klei mui ngơ anei dih, klei lŏ dih anăn mâo. Kâo dôk ƀă Thái Lan dôk mbĭt, anăn mbĭt juăt hlăp lĕ mui ngơ mơh. Kơ truh ƀơ sang krư̆, war mnă IDC, ăt dôk mbĭt ƀơ̆ng huă hrăm mơh, ayŏng amai leh, kơ čang mơak yơh. Sa boh sang truh ƀơ anei. Anăn yơh kơ ƀuh sa tơlơi. Mni kơ Aê Diê, sa tơlơi ƀlŏr, biă đĭ, kơ ƀuh, kơ hmư̆ yơh. Anăn yơh kơ hmư̆ ayŏng adei hlăm dôk kơ Ontario, ñu yăl dliê anăn, kơ tŭk wah ñu lĕ. Kơ tŭk wah, anăn kơ ai mă rup djuê ana ta. Kơ ai mă rup djuê ana ta, lăm bha brah, leh kơ ai mă rup, mă rup, mă êdu, anăn lĕ, ñu ngă bruă hiam, bruă mơak. Leh bi kơ tơlơi bi mtlaih, ñu mtlaih djuê ana Yuăn ñu pô. Anăn yơh ta ƀuh. Sa tơlơi, hnêñ bĕ kơ djuê ana ta ih. Leh ră anei anăn, ră anei anăn kâo nao ngui sang ayŏng amai leh, mni kơ Aê Diê. Kâo hmư̆ ñu ruai, yăl dliê anăn, yăl dliê anăn ñu lĕ, ñu hriê ƀă IDC anăn jing hĕ. Mâo sa čô hnŭk djuê Yuăn, nao eo ñu hĕ. Nao eo ñu anăn, mă rup, kđeh rup, mă rup ƀĭng sang, gŏ sang, gơ̆ ƀu hmâo thâo mơh gơ̆ lĕ, gơ̆ eo anăn mĭn lĕ gơ̆ anăn eo anăn čŏp mơh. Ñu lĕ ƀu hmâo thâo mơh hlăm leh hŏk anei dih anăn jnao, ta lĕ đuaĭ ta arăng anăn dôk ƀă Thái anăn lu tơlơi knap tap. Ñu Yuăn anăn jing hĕ tổ chức ƀĭng ta lĕ BPSOS anăn yơh năng ai ñu plư. Mâo čŏp rup sang ayŏng amai leh gơ̆. Leh anăn ñu lŏ đang đĭ hlâo yơh, kơ ƀuh ră anei, lu ayŏng adei ta chia sẻ dih. Ta mĭn lĕ Yuăn bi mtlaih ta mâo lah. Leh anăn lĕ yơh amai amai leh ñu lĕ, leh anăn ƀĭng Yuăn anăn čŏp rup phai IOM, thâo IOM hil kơ ñu. Čơngă rup, čơngă anei hĭ ñu yơh lĕ, hĭ lŭm ta yơh, IOM hil. Yơh ih čŏp rup ƀĭng anei, ih amâo tŭ ña blei mơh, anăn IOM hil kơ ñu jing. Anăn yơh kâo, anăn kâo wĭt kơ ayŏng adei ta, kâo phát trực tiếp, jih jang ƀĭng ayŏng adei, ƀĭng anei dih, klei pô chia sẻ kơ anôk BPSOS anăn. Kơ ƀuh ayŏng amai leh kơ dlông ƀĭng tơpul ñu dôk kơ ƀuh. Anăn anei phung bi lăm ƀlŏr gơ̆ anăn. Ñu mâo mtlaih djuê ana ta. Mă rup yơh anăn ñu bi dah đĭ kơ djuê ana ta, brei djuê ana ta hŏk, djuê ana ta ủng hộ ñu, kơ lĕ jih jang ƀĭng ayŏng adei ta dôk ƀă Thái anăn. Anăn yơh ta ƀuh, mâo anăn ƀu djŏ lĕ ñu ôh, bi mtlaih mâo lĕ UN, sang kâo anei, ayŏng amai leh anei, leh sang amai Mi Nuk anei, leh sang Mah Lă anei, sang Mi Tơi anei, leh sang anei Mah Ñu anei, sang Mah Yuan anei. Anăn yơh ta mĭn lĕ Yuăn mtlaih ta mâo ôh. Dăp čŏp ră anei anăn truh kơ ƀai dŭm anei hŏng IOM mơh pul Yuăn anăn dăp čŏp rup ayŏng amai leh. Lu hmâo thâo ñu dăp kđeh čŏp mă, dăp čŏp mă jing anei. Kâo mĭn lĕ guah anei mơh kơ mŭk amai amai leh yơh lĕ mă 11 mông anăn ai kơ sang. Tlam anăn kơ ƀuh yơh, anăn chia sẻ anei mă ai dŭm rup amai ayŏng amai leh, dlông anăn ngă hội đồng anăn gŭ. Nao ƀai bi lăm ƀlŏr, ƀai tă kan mang anăn, ôh. Anăn ayŏng adei ta răng dah hŏ tơlơi hdĭp hŏ Yuăn, ƀu mâo tơlơi khăp pap kơ ta lah. Ƀuh ôh. Anăn yơh ta ƀuh. Anăn yơh ƀĭng ayŏng adei dôk ƀă Ontario, yăl dliê kâo tơnap bĕ, ƀuh anăn ayŏng adei ta anei dih ta tơlơi khăp. Tơlơi bruă ngă ƀu jing, anăn ƀu jing. Yuăn anăn kơ mă rup mơ̆ng ta Thái mtlaih, djuê ana Yuăn anei, ră anei sa boh sang. Kơ hlăm ayŏng amai leh sang anăn hưt hưt. Amai amai leh. Thâo mơh. Thâo kơ ku hưt suang kơ dôk hưt ta. Čô Mi čô anăn ñu jing anăn yơh ƀĭng mâo tơpul Bảo Lệnh ñu jing ñu mâo nao. Samơ̆ Yuăn ƀĭng tơpul anôk BPSOS yơh anăn. Eo amai amai leh dăp čŏp kơ ngă yơh ñu ƀă lĕ jing kơ mâo thâo. Jing IOM kơ biă IOM kơ mneh jing kơ mgăl hĕk hră hĕk anôk. Mă nô tơ bruă ñu. Yơh, ih čôk mă, ih mâo tơña blam, mă ih mâo muh tơña anei dih mâo mă. Ih čôk mă, ih rơkâo mă snăn. Anei ta ƀuh rĕ anei. Anei lĕ kâo tlam nô kâo pŏk Facebook kâo ƀuh mă ai năm arăng chia sẻ, arăng share pơđĭ in. Khi bi ai hŏ ai lĕ ngă hiam, hiam găt mâo. Dăp čôk tơ IDC năm bĕ pum neh hŏng mơi mĭ lah hôi lĕ kâo blơ lĕ hĕp hŏng mơi mĭ lah anei tơña lăng. Ngă ih anăn năm bi jơ̆ng dơi năm čang hmăng ôh. Yuăn mâo brei ta hdĭp, duah lăn lĕ Yuăn mâo pơdjai pơtap kơ gŭ anăn mâo, lĕ tơpă ñu kơ lĕ Yuăn. Yuăn ngŏ, Yuăn dhŭng, sĕ sơăi yơh. Mơ̆ng anei dih anăn lĕ mơ̆ng ĕp mơak anei lĕ ñu pơđĭ brei. Yơh ñu pơđĭ săm jŏk bruă ñu, bruă arăng anăn lĕ ñu ngă anăn ñu plư đi jơ̆ng dơi ta pơ čar Thái, plư jơ̆ng dơi ta pơ Việt Nam brei ta mŭt đăm ƀơ̆ng ƀah ñu. Ƀiădah lĕ kâo lĕ hĕp pơ jŏk ih tơña mơi mĭ lah lĕ. Ih ƀuh ih bruă ñu ngă anăn. Anăn ñu ta ƀuh tơlơi ngôt hnĭng. Ngă găt PBIOS anăn dăp čôk plư mă lĕ anei pơđĭ bruă ƀơ Facebook kŭm tang. Dăp čôk ƀơ pum neh IOM. Ñu sao pum găl tơ ñu IOM. Jing IOM mâo mâo mơh, lĕ gơ̆ nao bruă mơh gơ̆ nao kĭ hră mă anei dih. Kơ ĕp lĕ ñu čŏk rup yơh. Kơ nik mă kơ kai bi ră, ta ƀuh, hơi jơ̆ng dơi ta. Anei bĕ jơ̆ng dơi ta răng kơ Yuăn, Yuăn plăč, Yuăn plư, Yuăn plư, Yuăn thur, Yuăn thung, Yuăn tưr msĕ sơăi yơh, či čang bruă anăn yơh. Tơ anei kâo pŏk rup tơ tlam bruă anăn kâo ƀuh đăm ƀơ̆ng bi dah yơh, jơ̆ng dơi. Anei dih, găp kơ dih gơnang kơ UN lĕ, gơnang kơ ƀing arăng mă bruă anei dih lĕ. Kơnang kơ Yuăn, Yuăn anăn mơ̆, khuai mă, ta mơ̆ng Thái ti anăn tlaih Yuăn ñu. Mă ta anăn mă IOM, mă UN tlaih ta ñu čôk mă pơđĭ lĕ ñu tlaih. Lĕ anei mơh, kâo nao sang mơi mĭ lah, jing sang kâo juăt yơh, truh tơlơi dôk kơ Saint John. Jing anăn yơh, kâo nao ngui kơ ñu yăt lĕ. IOM mâo pum neh hŏng PBSOS ñu, yua kơ čŏk rup, kơ mâo tơña bla ñu. Kơ jŏk bruă ñu bi tlaih, jŏk bruă ñu ngă, jing kơ jŏk na, tơ ñu nĕ, năm tlaih, năm čŏk mă, ƀuh, ih anăn, jŏk anăn. Anăn kâo čang, ih jơ̆ng dơi ta čang hmăng, ta jing jŏk hmăng. Kâo anăn bla ra đĭ, ƀu dih bla ra đĭ. Ta bla ra đĭ, ta mĭn bruă hiam, ta săm mâo bruă jŏk. Ƀing kơ ƀuh mâo thâo lĕ Yuăn yơh. Tlaih mâo Yuăn ôh. UN gơ̆, măn gơ̆, măn yơh, brei ih jơ̆ng dơi ta răng hŏng lĕ kâo blơr. Ƀiădah mĭ lah anăn ñu plai puĕ, hă plai čĕt anăn ñu truh yơh. Mĭn Thái Lan, dê ƀing juăt tơƀăt, anei ti măn, anei ti pram, ƀơ̆ng huă hrăm, anăn tơ anei ñu truh, anei hŏk mơak, kâo nao ngui kơ ñu, kơ mơ̆ yăt lĕ, anăn ñu kơ ƀuh sa plai ngôt. Tơ anăn lĕ, yăt lĕ, Yuăn ngă bĕk kơ gơ̆ rup, gơ̆ hŏng rup, kơ ñu ƀă, gơ̆ mâo rup, kơ čŏk, hă. Kơ eo mă gơ̆ anăn. Gơ̆ hmâo thâo, mĭn ñu ƀă, thâo, IOM, ta ƀu thâo. Mă anăn čŏk phơ IOM, dlôh rơkrip, pram ñu čŏk pum neh, năm tơ gơ̆. Pum sao, tơmă wĭt. Rup tơmă wĭt, năm gơ̆ ngă. Anei anăn bla ra đĭ yơh, ƀu thâo ta mlâo, anăn bruă mlâo anăn. Bla ra đĭ ƀăng Facebook bruă anăn bruă čang kơ djuê ana dlăng mâo kơ khăp kơ djŏ ôh. Sa tơlơi blơr, blam, blơr kơ dlông anei. Drei ƀing jơ̆ng dơi ta hluh nao kơ gŭ kơ bĕ. Anei bruă anăn, ƀu djŏ Yuăn brei kơ ta hdĭp kơ. Bruă anăn lợi dụng ƀing ta brei ta mŭt. Samơ̆ thực tế ƀu djŏ ôh. Ñu plư ta, blĕ ta, lĕ ta, bruă arăng tlaih lĕ ñu lĕ ñu. Pơ bruă ñu, ñu năm tlaih Việt Nam, ñu ƀuh tlaih kơ ta, ñu dŭng năm bruă ñu. Tăm hloh ñu glam, ñu brei kơ ta, năm ñu lâo kơ tŭm jưh. Tŭm anăn kơ yăt lĕ yơh, kơ ƀă đăm añ ñu jing. Kơ ƀă đăm añ ñu. Kơ mĭn kơ añ mơh, kơ krep mơh. Săm kơ ƀuh arăng bla ra đĭ Facebook mă ai anăn. Kơ mrâo anei mơh kơ nao ngui bi sang ñu, ti Saint John. Kơ anei kơ nao ngui bi ñu. Nao, nao hrai hrai, nao, nao hrai hrai. Juăt dơ̆ng, mơ̆n dơ̆ng ih. Kơ tơƀăt dơ̆ng, mơ̆n brei jơ̆ng dơi ta răng. Ƀu djŏ ñu ƀu tlaih, đăm mĭn lĕ ñu ƀu tlaih mơh. Ñu pum neh lĕ IDC anăn. IOM hĕp kơ ñu blŭ ñu mă ai lĕ. Ƀing PBSOS anei ñu pơđĭ rup dơ̆ng. Kơ plư ƀing ta pơ Thái đăm ƀơ̆ng ƀeh hŏ. Ƀing anăn, pơm dơ̆ng ƀing anăn ñu kơ ai tơ ñu kơ čih čang ƀing anăn ta.